Tuni a i sut ding a thulu danin pia ding hi leng, Mikang Lai Siangtho te ah the rich fool ci-in ah, mihai mihau pa, ai ke mihau mihai pa ci-in ah, en tawntung a ding mihai ci ni-in ah a thulu ding dan khat in ah, tuni pen sum tawh kisai pian zong gen kha ding, neih le lam tawh kisai pian zong i gen mun loh hang gen kha ding i hih manin ah, midang a ding kigen hi lo, nang a ding mah cih pen na lungsim ah na koih tiltel dingin ah kingen khol nuam hang ei maw. Tuni a kigen khempeuh nang a ding hi cih khat lungsim ah koih masa ding kingen nuam hangin ah, pastor khat in ah na pawlpi uah piakkhiatna tampipi mi na piak ding na ut uh leh, piakkhiatna na bawl ding uh ciang na sumbawmtek ung likto un ci un la ci-in ah, dan a likto dingin tun tua sumbawmtek na kiang uah tek na pia un ci dingin ah, tua khit ciang tua na tawi sumbawmtek uh phen un la, hoih na sak zah uh sum piakhia un ci ding ci e. A lawmte uh sumbawmtek sunga teng maw, tua hi leh kuamah tek piakkhiat hat ding hi ci-in ah, en zong i hih ek dia tun, i sumbawmtek i kipia dia, ai kei leh card tahna tawh hawm tek maw, tua hi leh mi khempeuh piakkhiat hat ding ci-in ah, tuni pen sum tawh kisai pian khat, Topa Jesu gen tawh kisai in ah gen ding hi a ngei maw. Tua mah in ah i thugen ding ung heavy pian ding ahih manin ah, a ciamnui dan khatin gen lai leng, mivomte thugen khawng na ngai ngei uh hia? Mivomte thugen, blacks te thugente, amah African spirituality kici om in ah, amau pen Africa te pen a lawp limlim, a gilote zong lawp, a migite zong lawp hi mai amau bel. A lawp limlim in African spirituality kici. Nidang Mysore a ken Africa te pawlpi ah, African University sang naupangte kiang thugen zelin, i thugen laitak khawng amau i thugen hoih sa lua leh uh, ung dingto ding un, "Preach, brother, preach," khawng ci thei uh e. "Preach, brother, preach," a ci uh e maw. "Preach, brother, preach," ci-in ah ung kiko ziahziah thei un ah. Khatvei bang inn sungah ka lut leh Pa Pau in Africa evangelist khat thugen na ngai e. Evangelist khat in, dawina hawlkhia kei dan ahi ve a thugen pen. "I cast you out in the name of Jesus," ci-in a kiko lan lua e tua mivom pen. Kei ka muh ciang tha ngah lua maw. Hi in ah, hua mivomte pastor khat a om ding dan ngaihsun leu cin ling liahliah ding. Tua pen in a thugen luangluang hi ta, a zawh nading a piakkhiatna gen nuam lua ahih ciang a, a thugen a tawpna ding lam ah, "Pawlpi mite aw," ci-in ah, amah ling ding dan tuat mai un maw. Khawng beng kei ding i ci lualua ding. "Pawlpi mite aw, tua khelbaipa Jesu in a damsakpa mah bangin i pawlpi zong ding ding, i pai kul hi," a cih leh pawlpi mi teng tha a ngawlat ding, "Pai ding, pai ding," ci e. Tua zawh ciangin ah, "Pawlpi mite aw, muvanlai in a kha zakin a len bangin i pawlpi zong i len kul hi," ci leh, "Leng ding, leng ding, leng ding." Elijah Carmel mual ah a tai bangin i pawlpi zong a tai kul hi ci leh, "Tai ding, tai ding," ci diang ziazia uh. Tua khit ciang i tai theihna, i len theih nadingin ah sum tampi piak kul hi a cih leh pawlpi mi tengin, "Pai ding, pai ding," ci. Leng ngap nawn lo. A sum a kigen ciang, "Pai ding, pai ding," ci ta maw. Tua hi ciang a, sum tawh kisai pen gen ding pen kisuan huai pianpian. A phadiakin ah, khangthakte tungah bel thu tuam ven cin. First generation no khang masate bang, i khasum a tam het lo kawmkal ah zong, inn lamah Kawlgam khawng, India khawngah na u na sanggamte uh khak vauvau lai, no en kei leu cin a en ding om lo cih pen hong kitelpih mahmah ahih man siakhat i hihna tawh, siang gen leng piakkhiatna zong kitam gen ngam lo ahi ve. No no inn tekah na mu uh a tam het lo kawmkal ah kum khatin 50% bang Kawlgam ah na innkuanpihte uh en cih pawlkhat bang hong thei ka hih man, pulpit pan ka gen ding zong kisuang zel ka hi ve. A khangthakte khang a bel amau zaza amau ngah pen sawma khat cih lo amau a ding hong hi ta ding ahih man, tua ciang bel hangsan tak kigen ngam ta ding maw. Tua ahih man hih kong gen ding ciang ken zong na dinmun uh thei kawmkawm in ah, ahi zong i Topa deihna ahih man hong gen ding hing cih khat zong lungsim ah nong koih kholhsak ni uh, kingen nuam hang in ah. Rockefeller kicipa a thei ngei na om uh hia? Rockefeller. Entrepreneur lam ukte na Lian Kim te pawl, Mungno te pawl, Usawm te pawl in thei ngel un cin. America millionaire, billionaire masa lam pawl khat hi in ah, amah kiangah, "Bangcik ciangin sum neih pen kicing hiam?" a cih uh leh aman, "I neih zah sang them a tamzaw neih leng kicing hi," ci hi. "Sum pen bang hun ciang kicing hiam?" a cih leh, "I neih zah lian sang a tam, them bekbek a tamzaw neih leng kicing hi, hi den kei hi," ci hi maw. A kicing hun om lo cihna hi in ah. Tua pen mi tampi in kigen in, sum in hong lungdamsak thei lo, sum ah lungkimna om lo kici in ah. Ahi zong a, nang lungkimna pen sum tan bek a kinga ahih leh sum ah lungkimna bel om ahi ve. Na lungkimna sen pen tua ciang bek ahih leh bel sum ah lungkim ding na hi ve. Bang hang hiam cih leh tu in ah i tangthu simpa zong amah neih le lamtan bek pen amah lungkimna ahih man amah tua ciangtan ah lungkim pah pikpek lel e. Ahi zong a thuk zaw a pai lo maw. Tua ahih man tu in ah i thusut ding pen ei nitum gamte a dingin hong kituak mahmah ding. Hih parable pen a kisut ciang, first country problem kici in ah, en bel gam thumna ci mawkmawk ve hang in ah. Ahi hang Mikang pau in ah gam khatna ahi ve, ei tennate pen. A thumnate pen a zawngte hi in ah. A khatnate pen a hau hi in ah. Ahi zong a ei pen Kawlgam pan Delhi maw, Mali maw, tua zaw Aussie, ei ci ei a ding a thumna, ei ci en thumna ci in ah. Ahi zong Mikangte'n first world country a cih ciang ei dante hi in ah, third world a cih ciang Africa maw, Kawlgam maw, India maw cihte hi in ah. First world problem kici hih pen mihaute bek i buaipih thugentehna hi a ci liang uh ahi ve hih pen. Tua ahih ciang a kei mihau vive lak a thugen ding hong kithawi hi ziau ta tuni. Na ready uh hia? Tem, tem mai. Hau tuak thei lo mai uh teh. Pawlkhat bangin i biakinn man ding teng sawm cih khong bang hong pek le uh cin zong kidah het lo ding hi pianpian ta in ah. Bang hang hiam cih leh tu tadih pen a Zomite'n mortgage, biakinn lei ek leng a tawm pen million 5 pan 10 bei ding ahih ciang, mortgage pen pawlpi khat in kha khat tul 20 pan 30 i piak kul ding ahih ciang, tua a pia zo pak ding. Million 1 pawlpi in a neih leh million 5 kileitawi thei ahih man biakinn lei zawh nading cing nai lo maw. Tua ahih man kha khat tul 30 pan 50, teng 5 leitawite'n 2,000 pan 2,500 khong mortgage pia na hi uh leh million 5 leitawite'n tul 30 pan 20 kikal khong mortgage kipia ding ahih man tua pia zo ding Zomi pawlpi om nai lo in ah. Ahi zong ko innkuan in zo nung a ci ding a kong muan pawlkhat om na hih man un, tuate zong na kipiakkhiat nop uh leh tuni tawp ciang zong hong hopih un cih khat kigen nuam hang ei maw. Hia, music studio zong kimuh thei i ei. Sia, ko a tam zong hi kei, ahi hang million 3 khong i pawlpi pia nuam ung a ci kiukiau khong na mu leh, kidah lawlawm lo ding hi cin zong, tuni pen tua lam na nuih nading uh a i gen i ei. Nei le uh cin hong kilungdampih lo ding hi ven, na neih loh lam uh thei ciang a hai ciakciak hi hang ei. Tuni a i thugen ding pen serious lo mahmah, i pilvan kei leh i mit a tawsak thei hi in ah, Sente'n paunak nei in ah. Sumsik khat in nisa pen liah zo hi, i mit tawh kinai mahmah in tawi leng ci se uh ahi ve. Na um uh hia? Na mit uh tawh kinai mahmah in sumsik tawi le uh cin nisa liah zo mawk ahi ve. Lai Siangtho sungah mihau tampi om. Ahi zong amau a hauhna pen un Pasian liahsak lo in ah, ahi zong in ah mihai tampite pen a neih sunsun un ah Pasian liah mawk ahih man tuate a ding a hauhna pen hong lauhuai hi ta maw. Tua zawh ciang Lai Siangtho sungah na ciapteh ding uh thuciam thak sungah numei le pasal kikal leh tualthahna khawng sang huaihamna le sum tawh kisai a mawhna pen tamvei kigelh zaw mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh tuate pen kilang ahih man minung theih ciang maizum in kisik kik thei. Ahi zong a huaihamna pen kilang lo mawk ahih ciang a, a kigen ciang bang a sum deih luatna, huaihamna pen glass man thong inn sungah kiat tawh kibang hi ci e. A bang pen koi ciang a kimu thei lo ahih ciang, kimu pailet suak mawk ahih ciang a thong kia i hih lam kithei lo tek hi ci. Huaihamna pen Topa Jesu in a tamveipi na na gen mawk ahi ve. Sum tawh kisai pilvan kul mahmah. I mit nisa i muh ding, Pasian i muh ding nangawn hong dal thei ahih man hong pilvan mahmah kul. Den ciang i sutsuk ding bang hi pen in a, na gen khak mahmah in a, tomno nuntak sunga dingin a kikhol theite pen mipil hi a, ahi zongin a tawntunga dingin a lam a sial lo mi, a kikhol lo mite pen tawntunga dingin mihai hi na ci e maw? John Tillotson in a, Abraham te khawng amau hau cihtak a hau ding ahi ve. Tanglai a bank account om lo in a, ganhing tawh amau sum a neih zau a tuatua i cianga a ganhing tawh. Tun zong hia Lilydale sak lam khawng, hia Warrandyte lam khawng pai le uh cin, bawng khawng kicing zihziah ding i ven, vok an le uh cin, McDonald's te in a, Kikhawi zihziah ding, cing a vaih zen, sorry. Kikhawi zihziah ding in a, McDonald's te khawng, Hungry Jack's te khawng in amau kum 2 sunga ding khawng a, tuate sum a piak khit khawng uh ahi ve. Nunga khangno retreat i neihna mun a, tua a mai a bawng kikhawi teng bang, ko secretary pu tawh, a khawite kiang ka va pai uh leh, hih teng khempeuh McDonald's ten sum hong pia khin ci mawk uh ahi ve mau. Million bangzah hiam pia in amau a khawi hithiat uh na na hi. Tanglai-a bank account om lo ahih man, a hauh leh a hauh loh pen ganhing a neih zah uh a kisim maw. Tua manin Abraham ten ganhing zah nei, Jacob in ganhing zah nei, a sanggampa mai-et nading ganhing zah pia cih ciangin, a teng a sum pia hi cih tawh kibang ta hi. Buh hizah nei cih khawng pen amau sum tampi nei a kituat uh hi in a. Tua bang a Lai Siangtho sung mah a pilvang lote pen, a neih a lam teng mah un Pasian tawh amau kikal liah lua ahih manin a, tuni in a Topa Jesu in a hih gentehna hong gen pen, ken zong nakpi takin a ngaihsun phapha leng ci-in a pawlpi teng hawmsawn nuam ing. Lai Siangtho ah mihai a kicihna mun pen 124 vei khawng om in a. Ahi zong tua khempeuh a gawmkhawm hi leng thuma khen theih ding in a, Paunak a lian 1 a neu 7 ah, pilna le thuhilhna don lote, thuhilh theih loh, puah theih loh maw. Mihing bel thanem tek mah hang ei, a cingtak om kei hang ei hang, puah theih mi, hilh theih mi om ahi ve. A kikhel thei mi om e. Pawlkhat pen tai tai ta leng zong kikhel lo, tai kei ta leng zong kikhel lo, puah theih ngiat lo om thei e mi pawlkhat pen. Tua bang mite, pilna khawng a simmawhte, pilna le thuhilhna don lote, mihai hi ci ve Paunak in. A langkhat leuleu a Late 14-na na et uh leh, Pasian um lo, ahih kei leh Pasian om lo bang a gamta, i ut bangbangin i om hang, hong mu ding Pasian om kei a cite pen mihai na ci. Mikang Lai Siangtho ah, "The fool says in his heart, 'There is no God,'" ci. So according to the Bible, atheists are fools ci, na hi pah maw. Mihaite in Pasian om lo hi ci hi, ci Lai Siangtho in a. Galati a lian 3-na, "Foolish Galatians, no Galati mihaite aw," lungdamna thu a sang lo ahih kei leh a deihkaihte pen mihai na na ci leuleu in a. Tuni a zong hiah mihaupa pen Pasian in a, "Mihaipa aw," ci e maw le. Tua ciang tua mihai category ah, hih mihaupa pen a koih ding hi leng, amah pen a nihna om kha ding ahi ve. A khuak a bel Pasian om ahih lam um, ahi zongin a nuntakna pen Pasian om lo bang keka nungta ahih ciangin, mihai ci suk giap in a Pasian in. Den ciang sut ding, tua mihai sungah zong ei om kha hiam? Pil i kisa tek hia guai. Kua teng na hai vua le khut tung lik pak di vua e pina tawh. A hai pianpian teng. A hai bel hi ngai, kolbulh theih nam bel hi keng a ci teng zong khut nung lik pak ding uh a. Na kiang ua teng na len un la, kolbulh theih vet dingin a hai ni maw na kici di vua le. Na hai uh le kolbulh theih ding hai ve ua ci dan pian maw. Hih pa zong den ciang Pasian in a mihai ung ci giap ding in a. Tua teng na lungsim un a ready kholkhol un maw. Tawntung a ding mihai ci hangin a, a nung a ma kan masa ni in, tua zawh a sung thu kan ni in a, tua zawh ciang a gen nop kan ni in a. A nung a ma pen bang hiam cih leh hih thugentehna pen Luka a lian 12, a neu 1 pan 12 na sim uh leh, bang thu piang hiam cih leh Topa Jesu in a tawntung nuntakna tawh kisai khawng, mihing a that thei lelte sang maw. Charlie Kirk a that theite sang ci lo dia, tu laitak cultural zeitgeist bang hi leh, mi a that thei lelte sang in a, hell ah hong pai thei Pasian lau zo un cih khawng gen e. Kei thu tawh kisai in a na hangsan man un, mi lak a nong pulak ngam man un, min hong simmawh leh lungdam un, vantungah manpha hi. Kei hong zumpihte ken zong vantung mite mai ka zumpih ding hi cih khawng a gen ziahziah laitak, tawntung nuntakna tawh khawng kisai a gen laitak, khat hong dingto in a, "Sia, sia," hong ci hi ve leh. "Ka upa in a, ka pa si khin in a, ka gam luah ding teng hong pia kei ve aw, hong gensak sin dih aw," hong ci hi. I Topa zong heh pian hi ding a um kei ve. A kikaih het lo khat, amah angsung theih man hong dingto ahi ciang. Bang hang hiam cih leh a tangpi a Topa Jesu in a, mi a hopih ciang sanggam ahih kei leh, lawm ahih kei leh, "Ka tapa aw, ka tanu aw," ci zel ahi ve. Ahih kei leh a min ua Martha, Martha ci bang khawng gen zel. Hih pa tak ciang a Mangpau a na sim uh leh, "Man," ci e. Na tate bang un na phawk vat uh ia? Papi pawlkhat na tate un, "No man," khawng ci ta uh ia? Tua ciang i tate khawng in, "Hey bro," khawng ci khak ding zong lo uh ai. Ka tapa in bro ci ngeingei leh, "Don't bro me," ci ding hi lo dia maw? Jesu in, "Man who appointed me a judge or an arbiter between you," ci. Sanggam zong ci nawn lo. Mihing a ci ahi ve. Mihing pa cih khawng na nei se uh hiam aw? Mihing nu, mihing pa hong pai ta leuleu hi cih bang pian. Topa Jesu in, "Mihing, nang pa, kua in no unau kikal thukhen dingah kei hong seh hiam?" a ci. A cihnopna telsiam uh hia? Dotna hi na, hih pen rhetorical question kici na, a gen nop taktak pen, "Tua nong dot zenzen, hong gen leng mang ding na hiam?" a ci ahi ve. "No innkuan a thukhen dingah hong dong takpi na hi leh, kong gen hong mang ding na hiam?" Maw? "Kei kua in no innkuan a thukhen dingah thuneihna hong pia hiam?" Pasian in ci a leh, "Nang Pasian thu na mang diam?" a ci ding ahi ve. "Nang sia hi teh, nang sia na hih man a ci leh, sia ka hih leh thu na mang diam?" a ci ahi ve Topa Jesu in. A lungsim tawng a kal ahi ve. Bang hang hiam cih leh, "Topa aw, ka sanggampa tawh ka kisia un, ka kikal uh hong bawl lem inla, ka unau un hong ki-it kiksak inla, maisak a kisap leh zong kithum kik nung, tua ciang hawm a kulte zong kihawm nung," ci leh Topa in limtak hopih ding ahi ve. Amah a pen kilem kik ut hi lo in a, a huaiham man a, a ngah ding gam teng bek a deih e. Tua ciang Topa Jesu in a, "Nang pen itna tawh a ut hi lo," ci-in a, a huaiham hi lel teh, tua ahih man a puatham a na buaina taktak sangin a, a sung a pen damsak zaw ni a ci ahi ve maw? I Topa na en leu cin, ka gen gen, "Intent is prior to content," ka ci. A sungtawng uh a, a sepkhiat uh sang zong, bang hang sem cih pen kan hamtang ahi ve Topa in. Bang hang cih pen Topa in hong kan hamtang gige. A hang pen, Judah ngeina hih pa thuman hi. A pate uh a sih ciang, thum lak a nih pen upen in tangin, a nau zaw in khat a tang hi. A ngah ding kilawm, a ngah lo mah hi. A nget theih mah hi, siapa kiangah hong gensak in a cih theih mah hi. Ahi zongah i Topa in a, tua sang a thupi zaw pen na ki-it ding uh hi ve aw, na kilem ding uh hi ve aw, huaihamna bek hi kei ve aw, na buaipih ding ci e maw? Khat veivei thuman deih i bat laitak, thutang deih i bat laitak, hanciam nuam i bat laitak pen, i sungtawngah i thuman deihna pen i gualzawh nopna, mi ial nopna khawng ahih leh i Topa in a maipha hong pia tuan lo ding na hi gige. Bang hangah ei thuman nuam, bang hangah en sem nuam, bang hang ei pau nuam cih pen Topa in na kan hamtang hi ve, Topa Jesu a pen maw? Tua zawh ciang Topa, en Topa thu va dong ning, sia luk lungkham lua siate va ko ning ci. Good, hong pai un. Ahi zong siate in Pasian deihna hong gen leh i mang nuam tam cih zong ngaihsut huai veve. I telsiam hia? A mang tuan lo ding i hih leh, i kikohkoh a khiatna om tuan lo e. I Topa Jesu in zong tua a ci ahi ve. No innkuan vai nong saisak sawm, ka thu a mang ding na hiam? Thukhen dingah kua in kei hong seh hiam a ci e maw? Hih pa kiangah a lungsim tawng mu luai ciangah, sanggam zong ci nawn lo, mihing ci e. Nak nawk kei takin teh. Luka 12 a kipatna i leucin mi tul om ci hi ven, thugen ngai. 12 a neu 1 en pak ve uh. Mi a tul tampite hong kikhawmin khat le khat a kisik kha gawp dongin kinehcip a om laitakin Jesu in a nungzuite kiangah thu gen masa a ci. A tulte mai-ah siapipa in a mihing, mihing pa hong ci gemgam ding nuam khol het kei in teh maw? Pasian in i sungtawng hong thei luai. Tua ciang i sungtawng a man kei leh na thunget uh pawlkhat zong hong dawng lo ding ahi aw, pawlpi mite. Na nget pen hoih mahmah mai thei, ang na deihna hang a man kei leh Topa in hong dawng tuan lo ding hi. A lamdang mahmah pen i sungtawng hong kal teitei hi ve aw. Bang hanga hong ngen? Topa, biakinn hong pia in cih pen kei bang a ngenngen hi ta. Ang tua i nget pen, tua hileh nang suak taktak in hong bia thei nung cihna khawng hi lo a, pawlpi dangte sang ko a nei masa pen hi ding cih khawng ahih leh Pasian hong piak tak leh, hong piak mi a kuh tak leh ci ni maw. Tua hileh Zomi pawlpi dang teng ko kiang hong tai ding cih khawng ahih leh bel, vantunga pan i lungtang thei ahih man hong pia kei inteh. Hang Topa, nang Zomite, ka u thunua zong biakinn sung zang thei lo a, suak taktak a zong nang hong bia thei lo a, sila banga mi inn ka kawmkawm ding hong phal na hiam ci-in a, a ko taktak hi leng, amah adingin haksa kei leuleu maw. Ahi zong i lungtang a man masak kul e pawlpi mite. Sum in biakinn lei thei mah, ahih hang pawlpi nuam lei thei lo ahi ve. Biakinn lei thei mah, ahih hang vantung lei thei lo maw. Biakinn nei veve in i pawlpi nuam kei leh khiatna om lo ding e. Kitutu pong leng zong kinuih mai zo lo, ki-en gaugau, pawlpi khat na. Amau a mai a tui leh kei a nungah. Kikhawm ding a kuan, nang tutna mun a midang in a tui ciang, kik ning, ka tutna mun a hong kei khawng ci. A no min kigelh dan khat a maw. Tua bang lungsim i neih lai siah bel Pasian in a thupha a lian zaw tawh hong muang lo mai thei ve maw. I sung hong kal hi ei maw, Pasian in i sung hong kal. A ban pai mai ni in a, a content a sung thu lut leng, tua banga Topa in a cih khit ciang mi teng zak ding a, ngai vo, tangthu khat hong gen ning ei ci-in. Pilvang mahmah un aw, kikem un aw, huaihamna pan kikem un aw ci. Huaiham, lungkim thei lo, deih beh den, deih beh den maw, huaihamna pan kikem un aw ci. Tua zawh ciang tangthu hong gen in a, mi khat in a, a huan ah an tampi, buh tampi piang hi. Amah hanciamna tawh piang ci lo ei ve. Telvo hoih takin a, Pasian in a leitang thupha pia ahih man a piang ei ve. Amah hanciamna tawh piang ci lo. Ka Topa thupha tawh sumbawl mi tampi in a, zin hong tung in a, ko zong zin na do kha hun a, an ka et et ciang ka theih gige pen, sumbawl tektek, Calcutta suai khawng, suang mantam khawng khia ding a hong pai tektek pen, a lawhcing leh a lawhcing lo om hiau zen mawk hi va, lamdang mah. Kua hiamte cin Phakan pai tektek, a ngah kha leh ngah kha lo om hiau zen. Sawt sumbawl maw, bawl lo tawh kisai lo maw. Thupha i cih pen Pasian kiang pan hong pai na hi gige. Lokho tektek zong amau utthuahna piangsak thei het lo e. Tua hang a Topa Jesu in amah hanciamna tawh ci lo in a, a leitang in a gah tampi hong gah hi ci e. Tua ciang aman, hih teng khempeuh, ka huana teng khempeuh bang lawh ding ka hia ci in a, veng leh pamte hawm ning ei ci ding i sak leh ci lo in a, ei, ka ansal, ka barn pen khan ning ei ci e maw. Hih ka sim a kei kisuang giugiau e. Bang hiam cih leh, kei ka sunmang khat pen, khuanawl khat khawng a, mual khat khawng a teng viuveu ding in a, lenggah lo khawng nei hithiat ding. Tawlnga hithiat ding in a, sun ciang khawng a teh khawng va tan zel ding in, laibu khawng gelhgelh hithiat ding cih khawng ei sunmang pen. Nung nuihsan uh hang, Warrandyte kim khawng a mual nih khawng lei khia giap leng a, tua ciang na nui khol uh hiam a. Ai, a ngai hi ka sim leh nuai, ka sunmang pen Lai Siangtho tawh kituak mel lo hia leh cih sim a om ta. Hih pa pen in a, ka ansal khan ning in a, tua zawh ciang in a, oi, nuntak nuam ta ei, ne ning in, dawn ning in, lungdam hithiat ning, ka ci ding hi ci in a. Hih lai ah word play khat om ahi ve, na ciapteh ding uh. Greek pau in zong na muh ding uh deih ka hih man hong lak ing in a. Euphrainoi kici pen, Greek pau ah EU a om ciang kikek cihna hi in a. Phrano pen diaphragm hi in a. Diaphragm kici pen la i sak ciang a eu bang sa dingten a gil uh pan a hong sa uh ahi ve maw. A ngat sa dingten head voice sang un a, a eu sa dingten a gil pan uang sa un a, tua cih pen a gen ahi ve hih lai a. Ka neih le lam cingta ahih man, gah tampi zong gah khin, khang tampi a ding neita ka hih man, tun bel dawn ningin, ne ningin, hei, ci ning, tawl ngah hithiat ning a ci ahi ve. Khat vei ung ci sin di vawle tua. Hei, tua bel nuam tai. Ha, mortgage man ta, ci ning ei a ci ahi ve hi pan. Mortgage man ta, Topa lungdam ci ning ci lo. Ha, ci ningin om hithiat. Tun pawh om hithiat tange a ci nuam ahi ve hi pen zong. Maw? Ha, a ci e. Ahi hanga a khel mahmah pen Pasian in a tua cih khit phet ciang, a EU pen lakhia in a aphron ung ci in a, Greek pau ah a mai-ah A a om leh, Theos pen Greek pau ah Pasian cihna in, a mai-ah A na koih leh Pasian um lo, atheist cihna hi in a. Hih lai-ah a kammal kibang pen, den a, cih pen a mai-ah A hong koih sese in a, Pasian in nang mihai a cihna a kammal zat pen, nang mihai aw, cih mah laklakah na huih zong dik thei nawn kei nite a ci ve. Nang kitawl ngaksak sawm hithiat, huih zong dik man nawn loin tuzan a si ding hi ve teh. Leitung a ding bel kikhual mah teng, tawntung a ding na khual man hiam aw, mihai aw, ci ve Pasian in. Maw? Pasian hai na sa mahmah e. A lamdang mahmah pen en i en mahmah pawlkhat nungah Tim Costello te in i pawlpi a kong post liang pen na na mu hia. A inn uh a va pai, a inn uh lut pheina pen man na na hi in a. Nisa awina tua taka kiholim. Tua sa ciang pai, ka laisimna buk a lut to ni ei ci in a. A inn uh lut phei, a inn lutna, a inn sung bekbek uh zong sau pepa. Inn tung a kah to, a laisim khan a pai. Kong hong hon le tuipi na na hi e. A hua lamah Melbourne City kimu, hi lamah Geelong kimu. Nop tuak luai cianga ciah phet cianga real estate a en pah. A inn uh bang zah man hiam ci. Million 9 le cih khong man. 9 point something million. Tam lo kei e. Pawlkhat in zo lel ni uh teh e. Tua pen a man bang gen hiam cileh, ka tate teng nuam kei sit ni a pem uh ci. A nupa uh amau kum 70 val khin bek, amau gel bek huamin a taten tuipi kiangah a inn uh ten na taksa lo. Angsung theite maw, na en leu cin, na a sak penpen uh maw, a neih a lam uh pen kuan tang ding cih pen na sa mahmah uh hi ve, angsung theite na. Tua hi ciah Pasian in ah, hih na khol teng kuan tang ding ahi hiam ci. Guai, ei zong i mortgage pel a la i piakte khong, i taten number 4 khong tawh na zuak khe lel leh i lungkim tam? Maw, zu khong tawh na gai lel leu i lungkim tam? Ei amau tawh zong kithuah man lo lianga Uber khong tawh tai ziahziah in, i khual mahmah tengin hen liahliah in, a to bang bei in a biang bang hong puak lileuh uh le. Maw, na dawn zui nong dawn kik ciang na tawsa teng bei ding hi, cih dan. Na mai-ah ngom ding hi, ci maw. Bang biang ban san sim ciuceu zen maw. A cidam luaisak le a tawn a om nawn lo cian nuai. A gil le a mai puak tai sawt nawn kei in ceih. Ahi thei luai. Tua hanga Pasian in ah, nang mihai huisa man lo a, heart attack a si ding a cihna zong hi phial kha inteh. Ei pawlpite bang hi dana kung et cianga CT scan tawh. Cia. Pawlkhat bang na lungtang uh, i a law thitthet e a tungteng. Naipak thitthet. Sigui sung khong naipak thitthet. Mawtaw hawl laitak khong lungtang khawl vat thei mai thei. Cidam si e, en ci. Ahi hang amah sunglam na thau lit le tai cianga amah thakhat a piles cihna, i thagui sunga thau teng a dim cianga si luang thei nawn lo cia, heart attack, stroke, liphet i cihte pawl, a si i cihte pawl hong om hi ziau e maw. Sunglam thau. A gawngte nangawn sunglam thau thei. A pualam thaute bel no na kibuaipih unla, thutuam hi vencin. A gawngte nangawn sunglam thau thei cih ciang gen ni, ten ciang kimuhdah om thei kha in cin. Thahat thu in a stroke vat leng tawntung kimang ding bang i innkuan ah i nusia man tam? A ci a vei Topa Jesu in. No nau nau a kuan bang gamtang ding cia buai mahmah, dena ka thugen za lo maw? Tawntung vai ahi ve ka gen, tawntung awlmawh masa ve, a dang teng Pasian hong pia na kei dia ci e maw? Khat veivei Topa ni hauh ding a deih lo hi lo. Ang i buaipih masak ding om hi a ci nuam lua hi ve Topa Jesu in a. A unau a amau a kisap uh pen a huaihamna panuah a damsak ding, a kilem theih loh panuah a damsak ding, a ki-it theih loh panuah a damsak ding, hell pana a honkhia ding, tawntung nuntakna pia ding a kisam mahmah a pia theipa a mai-ah tu pen aman ka inn mun ding a ci hi. A nat dan. I telsiam hia? Na sa lua ka cia kiko vava kha zezen hang ei. Mipil ba ma khat tawh tukhawm in a, nang tuntan ka tun theih nading a bangci sep a bangci gamta ding hia cih dong lo in a, na mawtaw bangzah man a hia khong a cite pawl dan a hi ve. Maw? Sipuai a lawhcing mahmah, Pasian nasepna lawhcing mahmah khat tawh tukhawm in, kei zong no hih banga ka hih theih nading, ka lawhcin theih nading bang kisam ci lo in a, bang model a hia le nanga pen, pil kisa mahmah lai. Ayang a mi tawh kituak a i dot ding om e maw le? Jesu in tawntung tawh kisai, hell pan suahtak nading tawh kisai genin a mana hawlmawh pen bang, ken ka inn mun ding tang lo ci. Aw, a tawntung mun ding lem phot le leitung a ding Pasian pia zo lo ding e. Nak piak zawh lo ding. Pasian a ding amah lungkimsak phot leng a haksa om het lo ahi lam pen phawk het lo maw? Hih pa pen a thupit mahmahna khat, na pen gel diudeuh ahi ve man. Ka huan pen hong gah pha ding, ka farm hong lawhcing ding. Bek loin hih teng ka lak ciang a lian zawh a koih nading kisam dei ciang franchise ding ci lo de maw, entrepreneur type te hi leh. Tulai business sipuaite bang hi leh, hiah hiang khat bawl ding, franchise bawl ding, tua pana tua zah hong lut ding, incentive tua zah om ding, a leverage ding, a tua zah compound interest ding a ci ahi ve hih pen in a. Gel diudeuh e. A gelnate zong thupi mah ei. Ansa lianpi a neih sawm zong thupi mah. Gel loh sang hoih zaw mah. Hai phut sang maw? Ei pawl Pasian hong ngekbawlsa kai ve. Bangmah zong gel lo, phusuk miatmiat in peuh cimawh hong koih het lo Pasian in a. Mi na gel citciat uh zong khat veivei cimawh thei lai in ei pawl bel gel lo maw? Mungno bang a khan ka lut ciang kei kisuang zel e. Aman nak gel lua kisa, thukham sawm dana sum tawh kisai sawm gualsuk in a, na neih val na zek kei ding hi cih mah tawh. Bang teng gualsuk ai ciang a khan lut leng kisuang liang a om. Min gel ciatciat. Ei bel gel lo, ang piangpiang na ve. Malaysia ka pai a Sia Kam Tawng in a hong introduce dek, hong meihset dek in a, Sia Kham Khualte a neu lai baw, kei Lamka sumbawl a zin ai nua tung. A nu kiangah na tate nipi sang zong kahsak lo, kahsak bekvek a cih leh hong gol le hong pil mahmah le lun cei na lunghimawh kei hong cici. Dawi havang kala kipiang thak khai in maw? Pasian e pina kikhai kha lingleng pawl in a, nipi sang zong kikaisak lo lele. Hong khangap lo huai cianga. Hih pan bel gel tittet ai ve. Plan. Ai hang a plan khak loh pen a sih ciang koi a pai ding cih plan kha lo e man. Ei zong i mortgage piak ding khong plan, i tate sangkah nading khong plan, hih lenlen thupi lua. Ang tawntung a ding planning i nei kha ia pawlpi mite. Sawt a kikhan zaw ding pen maw? A kikhel thei nawn lo ding, vantung maw, hell gam khat zawzaw ding planning i neih kei le bel a hehpih huai mahmah mihai i ve. Na tate uh ading tawntung na gelna uh om hia? Nang ading e, tawntung ading na gelna om hia? A zenzen in maikal ciang stroke in si leng e. Ei teng. A melet in kua hi masa ding bel kitel kei ni hangin ai zongin a, stroke khawngin a si ding hi leng. Bang si vat leng, nui, a bang ci peuhmah hia? A cidam tuaktuak tawh. Zula a dawn lo, zala a tep lo. A thau litlet ci ding ve maw, ei miten a thau tittet teng cidam sai cianga. A ngat zitzet six pack khawng tawh inn lam va pai leng, Australia va cina lua mawng na ci ding dan uh inn lam a ten. Kifit takin va pai leng, nuai Australia an kham lo in te ci, thau litlet in pai leng, nuam sa ta wei, thau wei ma ngei ci ding, i tua bang ko le pai nuai nuai leng, nuai nak hau tuak huai ci ding maw. Inn lam na pai ding uh ciang kha thum khawng exercise la lo ding. A thausa na pai keu le Aussie te zawng hong kici ding ai maw. A kifit sa khawng na pai uh le maw. Inn lamah a thau mitmet teng pen a nuamsa ci maw kiviang maw te. Te se kei bang inn lam ka ciah ding ciang to tuh te thuah ding. Va pai naih naih de. Australia nuam sa lua ci va ding naih naih de. A fei lam khoi ci. Thugen ciang fei tom a tai thei thei le to tuh te. A hau hong sak kha ku le. A guk a zawn cih tan a zawng dai maw. Ai, mortgage zong pela kei a khui sa den ding. A nga la inn lam a ten a hau mah mang sa ding ci dan pian. An veve i thupit sakte pen nana banga nana khet mi khol lo hi veo. Facebook khaw gamdang om cih mana mina hau lua dan ang thei ding hina. Ei lah hi taka i tate sang fi ding tawh inn sap tawh pela ke khu veng vung ding. Ang khaw lama tengin bel hau tua kong sa lo ding cih tawh lungkim hong kizen veo ei pen. A cian lo deuh hia tua pen, maw. Tawntung ading gelna bangin ei khatam. Hi pan tawntung ading na gel het lo. Pasian leitunga a hauh haza hi lo ai maw. A taina pen tawntung ading gel lo hi teh ci a tai ei ve. Leitunga a hauh a haza hi lo. Hi teng pan i sin thei ding. Thunga zan nino ni ung kikhawm zel vo hehpihna tawh, teci pang nuamte zong nino ni kihong hi ai maw. Nunglam bang hunpi om lo ko teci pang ziahziah lel. Ginno tawh secretary pa bang kap ngenget lel uai ve. Pasal kap na muh na pole nino ni ung kikhawm leu cin. Ko ka lungtang khong sung khia leuleu. Zani zong thugen siam mahmah khatin thu hong gen ai ve. Nana sam leu cin. Aman point nga hong gen ai ciang ken zong point nga hong gen ning ei. Zantak hun zangte nina. Hi pa banga mihai i hih loh nading. Tawntung ading mipil i hih nading. Tua mainah kammal a kilet khiala ka up khat, 21 pen ei pau inah, tua mah bangin amau ading bekin a kholcipte pen Pasian muhna panin mihau hi lo uh hi a ci hi cinah. Ai hanga Mangpau a maw, "This is how it will be with whoever store things for themselves but is not rich toward God," ci. Pasian tawh kisai a hau lote ci kammal zang mawk ai ve. Pasian tawh kisai a hausa lote pen hi mihai mihaupa tawh kibang ding hi ci e. Ei a pen a bel amau ading bek kikholcipte pen Pasian muhna pan mihau hi lo hi ci pongmawkin. Ai zong a kammal pen those who are not rich toward God, Pasian tawh kisai a hau lote pen hi mihai mihaupa bang hi ci. Pasian tawh kisai a hauhna na om thei dan hi. Pasian tawh kisai a i hauh nop leh bangci ding, khatna, Pasian pen na go, na gam manpha pen, na highest treasure a na ngaihsut kul ding e. Topa aw, ka huanah neih le lam ding tampi ong pianna pen a lei a hoihsak nang hi cina. Thupha ong pia nang hi teh lungdam ing Topa maw. Tunai bang takep ding zia laibu ka nupa ua ka sim pen bang ua na tate ong let ciang lai siam lua teh ci kei inla, lai ong siamsak Pasian hoih si e ci un ci mawk ai ve. Lai siam lua teh ci kenla, lai ong siamsak Pasian tung ka lungdam si e ci leu cin ci. Pasian in kei ung siamsak hi ci a phawk nading uh, amau han siam man hi lo a, a pia Pasian hi ci a theih nading uh ci e maw. Hih pa pen in Pasian lo kha lo ei ve. Ahi hang ama ut thu a leitang hoihsak thei hi lo pi a, ama ut thu a gah tampi piangsak hi lo pi, Pasian piangsak e. Melbourne ah Topa in hong puak ta. Leitung in a financial security a cihcih, America ten a deihdeih uh. Na sem ta kei leng zong nek ding om ding ci a America ten a deihdeih uh financial security pen Australia in a mawkna ngai ve, Centrelink pan a. Cina leng zong Topa thupha tawh homeless a ki om lo ding, mi gina i hih nang le. Tua in lungmuanna ciang khat mi khempeuh pia ai ve. Tua bang ong puak, tua bang gam hoih ah ong puak Pasian pen i mangngilh khak leh Topan mihai ung ci ding hi ei maw? Topa, ka tate lawhcingsak nang, gam hoih ah ong puak nang, inn hoih ah ong tengsak nang, inn kehkeh khawng ong tengsak nawn lo nang, bawng khawng tawh an ong kituhsak nawn lo nang maw? Cina in kal nih na sem kei leng ka inn sap ding uh om lo a ong koih nawn lo nang. Pasian pen i go manpha pen a i neih leh Pasian in mihai ong ci lo ding hi. A sum tawh kisai hi kei a taktakin. Sum hau a zong Pasian mangngilh thei mah, sum neih loh man a sum deih lua zong Pasian mangngilh thei ei ve, maw? Hauh man a mangngilh theihna zahzah a, neih loh man a zong Pasian mangngilh thei e. Tua ahih man Solomon in ah, hong hausak lua lecin mi simmawh kha ding ing a, hong zawngsak lua lecin lah nang hong mangngilh kha ding ka hih man, Topa aw, mi eng in ung koih kei in maw? Nang thupha hong pia peuh lecin mi eng lo ding ka hih man, Topa, nang ka neih manpha pen hi teh, vantung a pai leng zong nang lo kua dang nei ka hi a, i cih theih leh bel Pasian mipil hong tuat ding ei ve. A nihna dingin ah, a masa le nihna bel a kibang pian in thumna hong pai ning in ah, "Live generously. What you have, hold loosely," ka ci a. Cing mahmah lel un, pia khia un a ci hi ve. Leitung nate lente ta kei un. Pasian piak kiangah pia hengam lel un a ci nuam zong hi pah hang ei. Brian Campbell kici Pasian thugen le Lai Siangtho siam mahmah, Thuciam Lui ah Jesu bangci muh ding cih a laibu gelh a hoih mahmah om in, Thuciam Lui bup ah aman laibu khempeuh pan a Jesu hong mukhia e aman. Sim nop hi ven tua laibu. How to Find Jesus Christ in Every Page of the Bible ci-in ah, amah Thuciam Lui a siam mahmah hi in ah, tua pa' tanu pen aman naupangno ahih pan leitung thupha sang Pasian thupisak zaw ding a tate pattah hi in ah. A tanu pen medical inspector cih ciang, tua chemist te bang hi leh, chemist ten a zuak ding khempeuh uh pen a chemical te a kimix ding zah kimix hiam, mihing a ding hoih mah hiam cih a sitte hi in ah. Ni khat gamdang a kikhakkhia ding, America pan a gamdang a kikhakkhia ding khempeuh pen aman a sit zel hi in ah. Phim pawlkhat pen chemical hoih lo kihel kha hi cih aman thei in ah. Tua ahih ciangah khakkhia lo ding ci-in ah suai kai nuam lo, clearance pia nuam lo. Tua pen CEO ten, company CEO ten a et ciang uh a, hih khakkhia kei mawk leh uh million 40 val kibawlkhial mawk ahih ciang hi thei lo ci-in ah, hehpihna tawh na suai hong kai lel inla, khakkhia ziau mai ni ci. Aman hih khakkhia leng min cinatna nei thei ding hi ci. Ut lo. Kinial uh, meeting nei ngekngek uh. Kal nih sung meeting a neih khit uh ciang, aman kai nuam lo ahih ciang amah kifire, kitawpsak ahi ve. A tawp ma a pa kiang pai in ah, "Pa aw, ka pasal in tu laitak pastor ut ahih man Lai Siangtho sang kah in, kei khasum bek tawh kitodelh ung, ka tate neu lai. Suai kai nuam kei leng ken ka nasep suplawh ding, bang ci ding?" a cih leh, a pa in ah, Shadrach, Meshach, Abednego meikuang sungah a ompih Pasian in hong ompih na inteh cih na up leh kai kei in ci. Aman zong kai lo takpi a ci, a company in tawpsak. Ahih hangah amah tawh kinialnial sung uh a, a phim pen a khakkhia ding hun a khakkhia thei lo in ah, a tung ding hun a tung lo ahih ciang investigation hong pai. America kumpi in ah bang hangah a tun ding hun a tung lo hiam, America min tawh kikhakkhia dingte ci-a hong et uh leh, amah suai kai nop loh man ahih lam hong theikhia uh in ah, bang hang kai nuam lo cih hong et uh leh, a phim pen chemical kihel kha ahih lam hong mukhia uh. Tua hong muhkhiat uh ciangah amah a tawpsak CEO pen kitawpsak in amah a CEO a koih uh ei ve America kumpi tena. Brian Campbell tanu nu. Min a nasep nangawn uh lente ta lo hi vio. Sum ngam uh e. Tua bang mite hi ve Pasian thupha piak ta ka sak maw. Brian Campbell zong a tangthu a gelhna college university sangnaupang ka hih lai-in a part time in na ka sem in a, na ka sepna pa pen in ka inn uah na ang sem in, ka inn uah ka bang ung va zutsak pak in. Hiah i sai a na nasep bangin khasum kong pia nai thang pia ning ci-in a ka pa kiang ka gen leh ka pan sang kei in a sai a sem ding ang kila hi, a inn a ding hi lo ong ci-in i ka ci ci. Mi citak uh ei ve. Mi tuan neng tawh zong citak uh ei ve aw. Kong gensa Rodi Zalen Sing pa Sia En Za Sian ko pawlpi a General Secretary a sep lai. Pawlpi mawtaw tawh a zi tawh phai-ah Imphal a zin uh, niang dawn uh. A pawlpi a seppih tengin a zi zong niang pia, a zi niang man ding a piak dek uh leh pawlpi in ka zi niang man ding tawh hong zinsak lo, nang kipiak uh cin a zi amah a sum kipiaksak leuleu e. Tua bangte mah in thupha na ngah leuleu ei ve. En bel lenlan tettut lai zang ci. Ang vantung a pan a lungtang uh muai cianga maw. A neu a citakte a lian a muang hi leuleu. Tun Rodi te nupa Switzerland a UN te zum leitung bup a UN te headquarter a nupa uh a muai ve tun. Sepaupu tapa tawh. Guai, nang khangah na hau pah kei zong maw na Pasian uh na bel dih uh, na tate khangah tua na lei zawh sang a hoih zaw, zah nga hoih zaw zong Pasian hong pia thei e. A tungah na citak photphot leu cin maw. Tua hi man a leitung nate pen kangtakin len ni cin kingen nuam hang ei. A lina dingin ah mailam a ding gelkhol un la ahi zongin na na gel peuhpeuh uh ciang tawntung ngaihsun in gelkhol un maw. Tawntung ngaihsun in gelkhol un. Soren Kierkegaard, Danish te philosopher pa in ah nuntakna pen a lehngat nuntakna ka zang hi ci e. Cihnopna ah vantung ka tun ciangah ka om ding dan ka ngaihsun in ah tua ciangah ka om nop dan tawh kituakin tun leidong ka nungta ci e ve. A lehngat nuntakna ka nungta. Tawntung ngaihsun kawmin tun ka nungta ci e. Tua bang a nungta ding a Topan hong deih hi vio. Guai, na tate uh a ding a na khual pen a tawntung nuntakna ding uh hi leh i pawlpi a ding khual pen tawntung tawh kisai ahi leh i kalsuan ding cia i geldan pen hong tuam mahmah ding e. I sangkahsakna zong hong tuam inteh, i kithuahpihsakte zong tuam inteh, i vakpihna in zong hong tuam inteh. Tawntung a ding en i hi leh maw. Have live in the light of eternity maw. Tawntung ngaihsun kawmin nuntakna zang leng maw ut bangbang a nuntak theih hi lo leuleu. Abel na na sa kei unla Pasian in tapa khawng hong pia kei leh, Pasian in tanu khawng hong pia kei leh, ta khawng hong pia kei leh hei khangmang ding a cit nam mi ve. Zomite pen bang zahta in i khang i khual zonga maw leitung a luah ding kiom lo ei ve. A leitung mahmah zong a maimang ding ahi ve. Ei tawntung ahi laka teng ding dana om keku mawk hi ve ang aw. Tawntung ahi lai a om ding dana khasia sia mawk hi ve ang aw. Ut tin i ut mahmah zong a om lo ding hi aw. Tu zawh kum 60 khit ciang na tu sawnte nangawn un na min uh thei nawn lo ding uh lai. Bang hang? No zong na pupite uh min na thei nawn lo pi uh. Hong kiphawk nawn lo ding dan zen pen ka ciamnuih lo. Tua cia khatveivei kikhual ding mah hi, gel ding mah hi, ahi zong kikhual la liang ina bangmah zong hih ngam lo maw. A lim khat zong ne ngam lo. Cin bawi hia le vaimim cim i duh tak Tedim pan hi lai i pai ding hia ci pen vaimim cim a ne laite bel ne kei un a ci hi lo maw. Ahi zong a siapau pu kammal khat tawh kawm leng America tungin shower khawng bathtub khawng kisil theih pen tui keu mah tawh kibuak teitei lai om hi ci a man. Kikhel thei mahmah lo hi ken kan mah hi maw. Tun zong pawlkhat toilet paper zang nai lo khong na om ding uh a, lau pianpian kai ve. Tua a bu thai tung khong na tu kelkal khong na om kha dih in lamdan a. Khatvei pawlpi upa teng a sit dingin hong kuan lo hi dih ve. Tawntung ngaihsunin tua i nuntakna a zang ding Topan thupha pia hen. A zawh ciang a ngana, hihte unau a kisiatna uh hang na thei uh hia? A upan a naupa bang cia le a gam pia nuam lo ei ve maw? Sanggamte, a phadiakin kei danin a nau zawte, leitungah u khempeuh, sanggam khempeuh, nau khempeuh a cingtak om kei. Ahi zongin a u hoih penpen maw, i Topa Jesu ahi. He's our good elder brother. Bang hang hiam cih le maw, Roma lian 8 a neu 17 sim leu cin, Mangpau pen hong let tawm leng, Pasian tate i hi le Jesu tawh co-heirs with Christ, Jesu tawh gam a luah khawmte hi hang ci vio. Pasian tapa Jesu in ah amah gam teng ei hong pia nuam ci zen hi vio. Guai, tua sanga lungdam huai zawm ding maw? Jesu in ah, i ute in amau gam hong hawm kei zongin, Jesu in amah gam a Pa in leitung bup a piak teng ei tawh nei khawm nuam ci zen hi vio i Lai Siangtho in ah. Co-heirs hi e maw, gam a luah khawm ding a. Tua ahih man i Topa na bel leu cin, leitung vantung luah ding hi hang. Ahi zongin ka zawh nadingin ah a dahhuai mahmah khat tawh zo ni ei, tuni a dahsa in hong ciahsak ning ei. Tunai teng nuam thei lua uh teh ka lungnuam kei. Mi lungsim se vanglak pawlkhat maw, mi lungdam lo le heh mawk uh e. Tuate bang hang a nuinui ei a ci thei mawk e. Kei zong tua ci ning ei tuni. Tunai lungdam thei lua uh teh hehsa in hong ciahsak ning. I vekin Malaki a lian 1 a neu 7 pan 8 simkhawm ni maw. Note in ka biakna tau tungah keimah biakna in an gina lopite hong pia hi napi-in, kong zahtak bawl lohna uh bang om ahi hiam na ci uh hi. Ka biakna tau simmawh bawl na hih manun hong zahtak bawl lo na hi uh hi. Ganhing a mittawpite tawh kei nong biak uh ciangin a hoih mahin kingaihsun na hi uh hiam? A khebai a cina ganhingte tawh nong biak uh ciangin a hoih mah kisa na hi uh hiam? Tua bang ganhing khat peuhpeuh note hong ukpa kiangah va puak dih un. Note tungah nuamin hong pakta ding hiam a ci hi. Pasian in Israelte kiangah thuciam lui-a Lai Siangtho tawpna hi ahi. A last book penah Israelte kiangah a khasiatna genin ah, no a hoih lo teng kei hong pia, kumpite va pia dih uh lungkim ding a maw ci e. Na ganhing uh a hoih penteng pia lo in ah, a poi penteng, a hemteng, a mittawteng kei hong pia. Hong simmawh tak uh ci e Israelte ci e Pasian in ah. Pawlpi mite, i hun a hoih penteng Pasian i pia hia? Zingsang i thawh thusia lasia i zak ma, lungsim siat, Facebook ah thu hoih lo, taden hoih lo teng i zak ma, a hun hoih pen Pasian i pia hia? Maw. Do we give him the best of our energies? I thahatna pen. Nunglam a sigala ka paina khat a putek khatin kum 60 tan khawng leitung na sem ding, kihol dingin i hat nawn loh ciang Pasian nasem a zin ziahziah ding ci e. Pasian a tawh kilehbulh ta kei tua. Pasian in i hatna pen mah ama ding zang ding ci maw? I thatang Pasian a dingin i pia hia? A hoih pen mah i veu Pasian in hong ngen. Do we give him the best of our thinking? Charles Wesley in ah, John Wesley sanggampa, aw mi sang tampi in zaisa ding ci laphuakpan, Lord, help me to work and think and speak for thee. Topa, na ding sem le a ngaihsun le a pau dingin hong zang in ci e. I ngaihsutna a hoih pen Pasian i pia hia? Ai kei le i ngaihsutna bang tam i luahsak a? Maw. Do we give him the best of our wealth? I hauhna a hoih pente Pasian i pia hia le? I hauhna a hoih pente Pasian i pia hia? Nungkala i thugen penin sawma thum ka khen khia ci. Ei la khat zong piak ding maw, piak loh ding Lai Siangtho in bang gen cih tawh buai lai maw? Do we give him the best of our wealth? I hauhna a hoih penteng Pasian i pia hia? Do we give him the best of our dreams and plans? I geelna, i sunmang hoih penteng Pasian i pia hia le? Ai kei le i sunmangte Pasian tawh kigamla lua hia, pawlpi mite? Makaite, hih pawlpi a dingin na geelna uh Pasian kiang na kun ngei uh hia? Nupi makai, khangno makai, pawlpi makaite. Pasian in hih pawlpi a dingin bang geelna a nei na kan ngei uh hia, mimal thu na nget uh ciang? I sunmang hoih pen a Pasian a kihel kha hia? Maw. Ahi kei le, or does the world get our best while God merely gets the leftover? Leitung in ei tawh kisai a hoih pen tang maw le Pasian in a val teng, a kideih lo teng bek tang maw le Pasian in? Tua hi veu, tuni a Pasian in hong kan, hong kut, hong ngiat. I thatang a hat penteng leitung in zang ding. I thatang a hat, i pilna a hat penteng inn le lo leina in zang ding. A val zattak zong i sak mel loh. I tate party a pai ciang zong tawisaktak i sak loh teng biakinn ah maw, ei? Maw. Tua ciang maw Pasian i muhna? Ei nangawn in zong zektak i sak loh, i ta teng lakah zong a cing lo i sak pen maw Pasian i piak ding? Ai kei le a khuak hoih pen, a tei pen, a muibun pen maw? Does the world get our best while God merely gets the leftover? A kideih lo teng bek Pasian in tang ding maw? Tua hi le bel Malaki a a gen mah banga, a hoih lo teng bek nong piak uh, leitung kumpite nangawn va pia dih ua, a lungkim uh hiam, ci ta lawm lawm e vantung Pasian in. Tua ahih man i sut mihaipa i bat nop kei le Pasian in hai tak uh cei lawm lawm hong cih ding i ut kei le bel, i neih i lam, i thatang a hoih penteng mah Pasian a pia dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Nong ding uh dia, thu ngen ni.